दर्शकों, वीडियो नरा दन में आई री है, मूं मालम, पर कई करा, टॉपिक ही नी लादे के कई के ऊपर वीडियो बनावा। तो आपे जो भी बढ़िया लागे टॉपिक, वो आप कमेंट में की दीजो, जो मूं वणी पे वीडियो बनावा की 100% कोशिश करूँगा। भूख घणी आड़ी लागी री है, कई के जुगाड़ बांधना पड़ेगा। दोपहर हुई पे एक आड़ी ने सा भी नी मिली, घर का ही कुड़े गया सुबह का। अबे तक तो रोटी ही पची गी, करनी है। मांगू के अने गटल्या के फोन लगाणो पड़े देखा, वेज कई के जुगाड़ बांधेगा। अरे हेलो मांगू, कई कर रियो? यहाँ बाने आवे नी, आको दिन कई घर में पड़्यो रे यार। यहाँ बाने आओ, खिलाओ कई कई। ने मारो विचार कई कई खावा को, बनावा को वी रो है। देखा, आई जा कई वे। अरे हाँ, हाँ, हीरो, असी कई टेंशन लई रो। आऊँ, आऊँ। लांडा ने गटल्या भी लेतो आऊँ। कई कई बढ़िया खाया घणा दन वई गया। कारे मांगू ने गटल्या, थाका दोई के खावा की कियो जो ती घर में ही पड़्या था, हैं? ने मन थाका दोई के फोन लगायो तो काले, के कुड़ा पे देखी नी आवा, गाया वाया तो नी भरेगी मक्या में। जो ती आया ही कोनी। की रो तो के मारो तो फद्दो पंचर वई गयो, तो पंचर कढ़ावा जई रो। ने तू तो कह रियो तो के मार तो मातो घणो हारो दुखी गयो, मु तो हूँ अबे। हैं? बहाना तो ती एक ती एक बने लो थोड़ी बार में। ने थाका ती कुड़ा पे नी देखायो। ने आ खावा की टाइम पे फ्रिंग जैसा के ही पड़े। काले तुम्हारा दोस्त भी ने मारी बात नी मानी रो है। पूछे नी ते दादा थी, दो गोरिया लई ने आयो तो मूं। मातो घणो हारो दुखी रो तो मारो, दो ही गोरिया एक हंडे खाई जन ते पे बुखार उतरियो मारो। हाँ। कारे, कई मना दो गोरिया को अचार भरवी रो कई? कम झूठ बोल कम। हाँ। अबार तो मातो दुखी रो तो ने गोरिया खाया बाद बुखार उतरी गयो तारो है नी। कम झूठ बोल यार। ले रे, मो घणी हारी भूख लागी री। सेव परमर की नाश्ता कर्या घणा दिन वई गया है। कई के पार्टी वार्टी कर ला आपणे, मारे घरे भी कोई कोनी। हैं? कई विचार है, बोलो। हाँ यार, कर ला पार्टी। घणा दिन वी गया, कई के चटपटो खाया। तारे घर सेव वेगा, ने मु परमर लेवा। ने अणे कई दांग गटल्या है के, यो याजे जलजीरा। कसी सेव, कसी सेव? सेव कोनी मारे घरे। हाँ, यूं मत की दीजे के थारे घर ती सेव ले ला। ने 2-3 रुपए की परमर, वरना तो मु एक बग्गा में खाई जाऊं। तू 2-3 रुपए की परमर की की रो। पूरी 10 रुपए की परमर लेने आ जे, ने गटल्या तू पूरी सेव लेने आ जे 20 रुपए की। हाँ, ने लींबू ने कांदा मारे घरे पड़्या। ने फिर वन में जलजीरा मलाई ने मारे तो मजो ई जएगा भई का रे। आज तो घणा दिन बाद चटपटो खावा को मिलेगा। कांदो काटी ने, लींबू निचोरी ने, मजो ई जएगा भई का रे। कारे यार, तू तो घणो महंगो खर्चो करे रो ने, हैं? 20 रुपया कणे के? 20 रुपया की सेव में तो मु आको जमारो काट लूं। मो मालूम कोनी, बस तू थारे जमारो काटतो रही जे। आज तो धापी ने खावा को प्लेन है। हाँ, मांगियो ने मु एकलो ही खाई जाऊँ, 20 रुपया की सेव है तो। ने 20 रुपया की सेव थी 1 रुपया की कम लई ने आयो, तो मारो खाड़ो देख लीजे। देखो, देखो, सेठ बा की दुकान में 20 रुपया की सेव उधार कर लूँ मैं। हाँ, घणो महंगो हो था जमायो यार तने। वाह, चल लीना, कति बजावा तारे घरे? आई जा, जा, आधा खण घंटा में। ने मु कई नोरा ओरा नी हुआ कि मारे घर काम आई गयो। कई, इद्दा हाँ, मामा हाजना ते आई जा जो। वाह, जल्दी चाला। ए, आज तो पार्टी करूँगा। उई, हुई। अरे मांगू ने गटलियो बार तक नी आया, आधा घंटा ही कियो तो ने, आधा घंटा थी वो और ज्यादा टाइम वई गयो। फोन लगाणो ही पड़ेगा आड़ा के। कारे कई विचार है, सेव ने परमर खाणी के नी खाणी, के भूखा राखो आज? अरे हाँ, बस आई ज रहा। सोरा, कई खाओ खाओ मत कर जे, मु कूड़ा पे ती मक्या लई ने आई हूँ। बार खीच बणऊँ थोड़ी के बार में। हाँ। पत्थरी भाई के दिन मम्मी आएगी, अब वरना सेव को रेवणो पड़ेगा, मक्या खाणा पड़ेगा। कई करा मैं। अब मांगू है ने गटलिया है, कहूँगा कि मारे घर मत आओ, मारी मम्मी खीच बनाई रही थोड़ी बार में, तो हड़ा दो ही पेला ई ने टपकेगा, ने मार ती वत्तो खाई लेगा। तो वणा फोन लगा ने कतरू नटू, मारे तो समझ में नी आ रही। एक काम करूँ, मु तो वणा के फोन ही लगाऊँ, ने कह दूँ कि मारे घर मत आवती, मु तो परगाम दे रहा।